Hello guys. Longol kontoko gílenda. Brahmaputra DTP dyke. Moni gani gída. Nolum sin ajak léngkan biyé jaga dém, kalangka. Sandal ai bun pakka. Sandal ai bun pakka. বেচেৰি, তাকো অলপ ওলাইছিলে বাৰু, একো নাই। মানে আধা ৰাস্তাত ভুইয়া মাৰোৱে problem ইয়াৰ। DTP itu eta tourist center hoi, tourist center mane Brahmaputra ekdom kala tak jega tokka. Émpila tolopé tolom DTP dyke gana rakhilo tak, tolopé parai tani gída. Brahmaputra rago bandung émda. DTP dyke geri édém rago sin bandung émda. Édém nolum mapung léngkanyé, kalangka. Moni gípoyé. Sémpé sandalé bín kang, kangkito noluka, émpé gílen kang, tolom bundoné bín mane, ngo gílala gíkakung, tomtom lo gíkaku, sandal sém sandal gíkaku, bormodam langgela gíkaku ngo, alé lo gílangkuma je, émpila tomtom lo ngo atéro gíkaku, pona bumla pagela. Ké sé rui sé dung, Kanoi Law College, DHSL College. Kangkito. Seri asé Kanoi, Kanoi obong. Kanoi Girls College dung, Commerce dung, College dung, appí dé Kanoi obong. Jail Road sé. Ké sé kato bolokké gísanané sé Dibru, Dhemaji, Lakhimpur, Gogamukh gínané gísanané lamté dé, orokké télé dé Medical Road dé, Medical Road gínané dé, orokké sé pangol kekon lo gíkoi punpé, sé Pouro Nigom area dé, orokké sé Pouro Nigom dé office dé sin sé gídung, kato, Pouro Nigom office dé uludung. Kangkito, Pouro Nigom office kapé kangkanopé bonai lalétung je, ekdom Brahmaputra so ruyar so lagílung. Kangkito. Orokké logor do I love Dibrugarh ém sin laléta. I love Dibrugarh so taniyé gídak photo marisukolo. Kangkanopé jega so dumano kando bilé ta. Talé do gísato bong, kato, talé so kajo, nolum léngkan biyé kéig ém, kangkitoka. Dé kapé rakji jega sé, ké doné mane pun pun pé kada, kangkika, Brahmaputra dé kato, lamté sé arai arai pé gílado. Sé lamté sé DTP dyke hoi Bogibeel pé gílendaku, Brahmaputra ruyi ruyi sok gílado. Kintu bike cycle dém pé duglama, okol no gímílo alé lokki gílayé. Karon majot majot do émpé gate mari dígla léta, okol lamté ngo gíladopé. Oke, sé kado mati saki bonainé kíríé sé. Kapé okoi bonai bonai gel kolduji. Kangkan kangkanopé. Kangkitoka. Diwali, jehetu Diwali adu bong, Diwali dé appíngé saki ém jolaida, édémpila saki rénané sogong tani kírí dé apai abroda. Appíngé kontoko gímanda, rogom gímanda, yumdéng ayirém gímanda, ako sogong rogom dakong, sok tani kírí dé mati saki aipé bonailadoda, dali doda. Kapé kangkan kangkanpé bonailadoji, ké kírí bé sin bonai bonaila léta. Kangkito design sé kapé dung baru, tatkang o, orokké tokulup lapak ngo lagitoma, laponam tattungai. Aram émpi do bonaiyém layai, ngo kaluk sutoma, orokké mati saki réma bong ngolu, ngolu kerena médubong. Oke, sé bosta éng bundle bundle pé lalatak kato. Rago bandung, jetia rago bandak dém sébulum use dak, orok légapé lalatak bulu. Oke, gípíto bong finally DTP dyke sopé. Kangkito DTP dyke dém kapé. Mane sokké akhor dé ulta da, bolok kekon bokké pé ayopé kangkinyé. Sémpi da DTP jaga sé. Kangkitoka dékku rago ban pakto. Mane jeggela motpé moro pakkang. Bosta éng pak dungko supak, okko sin katokuma. Kangkika. Ka moro ro ban pagam toji. Édé wall dokké olop mane sopé gítula dungai. Okko sin kama, okko sin mane émpé ragom ban mangana, ukum bonai dígla létagai, odo mane bulu lagina material ém lalétagai. Émpé ané rui dokké, ané lokké okko okko lagi rago banyémílo kutte, émpé koi rodém bulu appíng ém lalétungai, bulu jitu ané lo rago banyém okkom lagi lagi dé bostu kírí dém so létungana bulu, sé jetia mane center point tu, émpila buluk laginam bostu dém so létagai aru office o émpé bettok émpé ukum kosin molik la létagai, itu office e asile baru bulukké. Aru ké sé peri kekon toko dukko rungku, sok bali dém pamang, bali tolpak kekon toko ladungku bulu, okolokoi ladungku hon kinmang, kekon so bom kodakku. Ké jega sé kangkito, police sin dubom nadung. Kato. Jega sé dumanong kandak mane, dumanong kandak, ansi sokki dumílo gílangai kumang, édémpé ansidak, Brahmaputra ansi sé mupai mane hoinu dak. Kapé ansidak je jega sé. Hondhiya side aipé taniyé gída, ngolu ajjoko gígorto. Kato, so aipé taniyé gíge gígela tedla duda. Aipé ansida, nolu sin édilai gímílo gíla kalang. So ansida kabidak je, ansida mé mupai mane léko langka kalang. Aipé ansida. Donyi adu bong kangkitoka. Donyi oad dok view sé kabidak je. Taniyé gídubong. Dega, aro ké ngolu supak gíkubong. Dékko dutobong ngolu. Gílangkula lamté so kato alé lokki gídungku, jetia yumé ké kangkan paina. Night view som kangkito. Taniyé lamté kutu luda. Aro ké silok video som sogolok layé bong guys. Bye bye.